Хатур, гьуьрмет рикӀер ахъа, мугьман къведай рекьер ахъа, гьар са хуьруьз мензил мукьва, сагъ хьурай вун, Агъа СтӀал. Мел-мехъериз пара дуьзмиш, яр-дустарин ара дуьзмиш, булдиз авай гьар са емиш, багъ хьурай вун, Агъа СтӀал. Къадим тарих яшар авай, шегьер хьуниз ухшар авай, кифер яргъи рушар авай, рагъ хьурай вун, Агъа СтӀал. Адаллагь хьтин пирер авай, аламат хьтин сирер авай, стхаяр тир хуьрер авай, дагъ хьурай вун, Агъа СтӀал. Гьам алимар, гьам шаирар, тесниф авур жавагьирар, мад багъиша чаз магьирар, чархъ хьурай вун, Агъа СтӀал. Салам алейкум, гьуьрметлу мугьманар ва чи аялар! Къенин чи шад мярекат СтӀал Саядан 140 йисаз талукьнавайди я. Саяд-Пери тахминан 1880 лагьай йисуз Куьре округдин Агъа СтӀалрин хуьре Давудрин тухумдик тир Гьасан-Гьуьсенан хизанда дидедиз хьайи вад лагьай руш я. Саяд-Периди вичиз кӀани Мирзе Мегьамедан Шихрагьим тӀвар алай гада авай. КӀанивилериз килиг тавуна, гьа девирда свас гъидайла еке пулар тӀалабзавай. Мирзе Мегьамедан вичин хциз лишан кутур патал хабар агакьайла, Саяд-Пери темягькар стха Агъа кишиди 100 манат пул тӀалабзава. ТӀимилдал рази тахьай Агъа кишиди Саяд-Пери Шихрагьимаз ганач, ахьтин еке пулар нив хьайитӀани гвачир. Гьа и чӀавуз Агъа СтӀалдал кавхавал ийиз Кьурагь патан векил Пампур Гьуьсенан Саяд-Пери гужуналди вичин стха Хуьрехуьре Шабанан хва Исмаилаз тухузва. Дагъларай тӀуз къвезвай булах, заз къайи цин ван къвезва хьи. Келледал гар авай Саяд, зун ви ванцихъ къекъвезва хьи. ПӀирер яйлах, къазан булах, вуч ширин я хъвайила яд, сад Аллагьди къуй чи кӀвалах тамамаррай вичи, Саяд. Саяда вич гужунал тухудайла, Кьасумхуьре гьакимар алай чкадал чинавай чадура акъудна, вич мал хьиз стхади пулунихъ гайиди ва такӀан касдиз гужуналди гузвайди, и Куьре округда са гьахъ дуван авачирди баядралди лугьузва. Дуванбегдиз. Куь дуванда дуван авач, дуван авур дуванбеглер, зи тӀалдизни дарман авач, ван хьайитӀа, шеда эллер. ГьикӀ эхзава чилер, цавар, куьне ихьтин къанлу зулум, зун и рекье тур душманар, куь кпӀар квез хьурай къалум. СтӀал Саяд чуьлдай кьунвай ничхир хьиз, Исмаила вичин кӀвале иникь-аникь фидайла дапӀар яна кӀвале туна агалдай. Дерт хьайила, Саяда дакӀар ахъайна лугьудай: Садакайни чара хьанач, и дуьньядин кӀаник хьуй чин, чи дердиниз дава тахьай, шехь тавуна бес за вучин? Дердер, гъамар хиве турди цаварилай фелек яни, диндин кӀанер хиве турди кайи рикӀиз куьмек яни? СтӀал Саяд итим кӀвале авачирла, дакӀардай хкадан катзава. Рехъ кьуна хтайтӀа, гуьгъуьниз атана дакӀан гъуьл Исмаила кьуна хутахиз кичӀела, рехъ авачир чкадай ам катзава. Чархуник чуьнуьх хьана, патарив гвай ятахдив алай кицӀер уьлуькьдайла, лапагар чуьнуьхзавай угъри хьиз хьана, ам дишегьли тирди чир хьайила, ятахдал хутахзава. Серкер Али-Мямедаз бубадиз хьиз вич катунин себеб ахъайла, ада Саядал алай булушка цацари кукӀварнаваз, чубандин парталар алукӀна, Алидхуьруьн дугуниз кьван ам рекье твазва. Ахцегьрин гур базардал багьаз гудай къапар атуй, Саяд кӀвализ агакьдалди езне кьена хабар атуй. Бубад кьилел таж яхъ Селим, рикӀин метлеб бегьем авур, са бахтин буба жени, авай са хва верем авур. Саяд кьвед лагьай йифиз Гъуланан кӀвализ хтана, вири хьайивал ахъайзава. Ада гуьгъуьниз хутах хъийиз атай Исмаилавай, стха Агъа кишидивай рекьив гъиз тахьана, тум кайи кац хьиз хъфизва. Дагъларилай къарагъай гар атана гваз яд филелди, кӀанибур хьай бахтаварар, гьала девран шадвилелди. СтӀалдалай харад кӀисе дердеривди ацӀанвалда, вун гьинава, я Шихрагьим, зи рикӀ къене цӀразвалда. Саядаз Гъулана кӀвале аял жезва. Вич-вичел хтана аялдиз тамашай Саядай гьарай акъатзава. Я гур-багур хьайи Исмаил, зун вахъай Хуьрехуьруьн женнетдай катайди тир хьи, вун и аялдин сифат аваз зи гуьгъуьниз атайла, зун гила суруз катдани? Лагьана шехьзава Саяд. Зирбадилай са жемдуьгуь, Аллагь патал закат саяр. Зун душманри тухузвалда, ви мецелай рухсат саяр. Тарал алай пад яру ич, ам атӀана гъиле ава. Зун дагълариз гумир, стха, зи Шихрагьим хуьре ава. Саядаз кӀанзавай Шихрагьимаз хуьряй свас гъана, мехъер авунвай. Саядавай стхади кьуна вахкуз кичӀела, кӀваляй экъечӀ тежез начагъ яз месе хьана. Вич рекьидай чӀал чир хьайила, Саяда вах Гъуланавай эхиримжи сеферда Шихрагьим акун кӀанз эвериз туна. Шихрагьим айвандик кьван атана, ракӀарин пуьрцелда кьве гъил акӀурна: Саяд-Пери, на эвернани? Саяд къаткай чкадилай хкаж хьана: Эхь, зи кӀаниди, вун акуна рекьиз кӀанзавай заз, — лагьана кьил хъуьцуьгандилай аватна. Цавай физвай вили лифер къурху хьана гьуй хьурайла, зун кӀанидаз тагай стха, ви вилик зи сур хьурайла. Чарабуру сад тавуна Хуьрехуьруьз гайи Саяд, мукьва ксар душман хьана гъилералди кайи Саяд. Жемятдихъ галаз Шихрагьима Саяд секинарна хтана. Саядаз хьайи аялдал вичиз куьмек гайи серкер Алимегьамед тӀвар эцигна. Гъулана ахпа ада Сефер хвена, адаз свасни гъана. Сусаз хьайи аялдал Пирмегьамед тӀвар эцигна. Алимегьамед келемдин салал стӀал жим хьана кьена, свас маса гъуьлуьз фена. Пирмегьамед Сефербенан держана чӀехи авуна. Ватандин ЧӀехи дявеяр авайла, Дербентда фабрично-заводской училищеда кӀелзавай Агъа СтӀалдилай Мукаил, Саидасан гишила рекьизваз дар вахтар тир. Пирмегьамед Карл Маркс совхоздал акъвазна, гьана совхоздин директор Арменди хвена ва слесарвал чирна. Эвленмишна. Кьула авай гимишдин чӀул, гимишдин чӀул, къизил савад, РичӀяр дагъдиз агакьайла, вун гъуьл кьена хтуй, Саяд. Гьикьван жеда дердер, залум, чин пад кӀаник кайи дуьнья, са регьятвал ганач, залум, жегьил чанар кайи дуьнья. Саядакай СтӀал Сулеймана, Мусаев Стальскийди ва Садыки Мегьамед Гъалибани, Нагъиев Рамазана кхьенвайтӀани, са кьадар манияр кӀватӀнавайтӀани, Сажидин муаллимди чи школада кӀвалахдайла, Саяд акур Саибат халадивай Пирмегьамед Карла Маркс совхозда алайди ам хвейи Бедиржагьана чирна. Пирмегьамед жагъурна, адан чӀехи руш Саядан шикилдай Избергда муаллим ва художник Къадим Къадимова Саядан суьрет арадал гъанва. Ингье гьа суьрет. Вун СтӀалдал дили хьана, хуьре-хуьре есир я зун. Вилин накъвар вили хьана, хажалатдин есир я зун. Дуьньядал чун къакъудайтӀа, эхиратда жеда чун сад. Дагъдин кукӀваз акъудайтӀа, сур аранда жеда, Саяд. ЦӀи мад Сажидин муаллимди саки 10 йисалай гьа совхоздал фена, хабарар кьурла, Саядан птулрикай виридан гъвечӀи руш Бала Халума, инин юкьван школадин сифте классрин аялриз тарсар гузвай, адакай передача авуна хтана. Саядан хтул Пирмегьамедаз пуд руш ама. Кьвед Москвада ава, сад Карл Марксдин совхозда гъуьлуьк кваз вичин хизан хьанва. Агъа Каран мекеятӀа, лугьуз къекъвез ширин баяд, яраб ви дерт икеятӀа, зи дерт гужлу ятӀа, Саяд. Дагъларай къуз къвезавайди, къвезавайди я къайи яд, вун Шихрагьим хуьре туна, яргъал дагъдиз фимир, Саяд. И дагъ а дагъда акьуна, дагълариз рум гумир, Саяд, вун Шихрагьим яр багъда туна, яргъал дагъдиз фимир, Саяд. Гьуьрметлу аялар, квез чухсагъул, вири кӀвалахар хъсандаказ кӀелна куьне стихотворенияр. Гила за квез чи мугьман, чи хуьруьнви, Сажидин муаллим, шаир, гьакӀани хуьруьн, райондин патриот яз чизвайди я. Сифтегьан гаф: гьа икӀ куьне кӀелай шиирар вири арадал, дуьздал акъудай кас я. Са вахт къведа, чна гьа ихьтин мярекатар къвезмай поколениеди гьа и Сажидин муаллимдикай, Сажидин шаирдикай кьиле тухудай вахтар. ГьакӀ я, и гаф гузва чна исятда Сажидин муаллимдиз, Сажидин шаирдиз. Гьуьрметлу аялар, гьуьрметлу муаллимар, зун къе шад я и мярекатда иштирак авуна. Агъа СтӀалрин хуьр зурба шаиррив, зурба вакъиайрив, зурба алимрив машгьур, хъсан зегьметчияр ава, хъсан муаллимар ава, хъсан къуллугъчияр, духтурар, жуьреба-жуьре пешекарар авай хуьр я. Куьре округдин девирда Агъа СтӀал и Куьре округдин еке хуьрерикай сад тир. Гила, гьелбетда, чка хуьрер атана ихьтин абур хьанва, нукерна алач. Агъа СтӀалдин тӀвар кьурла, абур фу вах СтӀалар лугьуда. Вучиз лагьайтӀа ина къатили жиберар ава, ина мулкар ава, а грех хьана советскийдилай инихъ, и ава сергьятра кьуна вири чилер Агъа СтӀалрибур тир. Абур квез жемиркай икӀ атанвайди я. Абур тӀветӀер, ветӀер ава, тамар ава, вирер ава, ктӀа, ятар ава, гьахьтин азарар къарагъда, цӀаяр къведа, инсанар тир даже дагъдай атана, ина бичинчивална, векь яна, генгана чпиз ризкьи тухузвайбур, абур цӀаяр къвез рекьиз хьана. Гьабуру и мулк ихьтин къизилди адаз хкана арадал. Сагъ, Саяд чна гила сагъ зурбаз кьазвач, чна гьа просто гила вил ве чна куьне кӀанзава урус литературада авазва Анна Каренина. Идаз вуч зурбавалда, кьуьзуь касдиз эвленмиш хьана аялар авайди, жегьил офицердал ашукь хьана, ида вуч кьисметда хьайи, идаз вуна зурбавал, вичи вуч фена поезддик кутуна, рельсерал кьена. Къачу чна Островскийдин «Гроза» поэма, ада пьесада Катеринадин роль къалурзава. Катерина, им эвленмиш хьана, дишегьли тир, са масдал ашукь хьана, и цӀайлапанар яда, ада рикӀе авай шейэр лагьайла, вичи авур чӀуру кӀвалахар дуьздал акъатайла, ида фена вичи вич вегьена вириз батмишна. Гила Саяда вуч ава? Саяд руш яз, агакьнава руш яз. Вичи гила кӀанивилер жедай шейэр я, ида кӀанивилер авайла, Шихрагьима идаз лугьузва, абур чпи-чпиз манияр лугьузвай тир. Вуна гайи аманатди, аманатди зун ширзава, заз ни чида ваз кӀани чӀал, на виридаз куьз шир чирзава лугьузва. Ихьтин шейэр Саяда багълар ава, гьар чи багъдай манияр яда, ида ягъай манидиз атӀада жаваб гуда. Зун школада муаллим тирла, за квез артухан вадар яда, балаяр, куьне куь кӀвалера авай кьуьзуьбурувай хабар яхъ лагьайла, са руша, я муаллим, лагьана, чи кӀвале кьуьзуьди авач ман. Я бала, къуншидални авачни? Эхь, гьа икӀ абуру тафтарар ацӀурна заз шиирар гъана. Гьабуру кӀватӀай шейэр кӀанзавайла вири гъанач, а са хейлинбур и суса практикадиз, студентриз багъишна, эдахъна ибурукай вуцвайди абур хьун лагьана. Ибур вири аялри кӀватӀна, гьабур завадар ягъиз, исятда са харал ава зи кӀвале. Гила заз вуч лугьуз кӀанзава. Эхь, Саяд мярекатдиз акъудун патал СтӀал Сулейман еке тир, ва квез аквазва, рагъ экъечӀайла гъетер вири хуьзва ман. Рекьин гъиле, амма гъетер аквазвач. Рагъ галачир цава гъетер аквазва. Сулейман буба чи шииратдин рагъ тир. Гьа девирда Совет гьукумат хьайила, им гила гудунвал гана руш гъуьлуьз. Гьа, артух фикир ганвачир. Сулейман бубади Мусаеван куьмекдалди СтӀал Саядакай са гъвечӀи хьтин драма туькӀуьрна. Саядан шиир кӀватӀиз башламишна Балакъардаш Султанова. Ну, дявеяр къарагъна, ада бе бала вуниз када, гуьзгуь яр хьайила дакӀарва, иди кӀватӀа чариз шилиш ягъиз гъуьруь, дакӀарар кӀевена, Саядан шиир квахьна. Гуьгъуьна Нагъиев Рамазана кӀватӀна, ахпа гьадан мукьва-кьилийрикай тир Жагьан ханум лагьана, адакай Мегьамед Гъалибаз уьмуьрда юлдаш хьана, гьадан Бедиржагьан руш тир, а Бедиржагьан Сеферан юлдаш тир, Сеферан, Сефер тир Гъулана гада, Гъулан тир Саяда вах. Гъуланикай адаз вахни хьана, дидени хьана. Амма атӀана катна хтайла, Гъулана кӀвале чуьнуьх хьана, ахъа кьунач, аял хьана, ибур квез чизва. И архив къарагъайла, перепись данныйра килигайла, 1886 лагьай йисуз посемейный список туькӀуьрнава гьар са хуьруьн. Им туькӀуьрна себеб вуч тир лагьайтӀа, налогар эцигзавай тир, багъ авайда, шумуд гектар аватӀа, сотих аватӀа, регъуьр авайдал налогар эцигзавай. Чи чӀехи бубаяр, Сидасан бубаяр и списокда атанач. Абур къурабаяр атанвай тир, мулк авачирдакай ина тӀвар кхьена вуч лугьуна. И вахтунда и списокда 153 лагьай чина авазва Агъакиши Гьуьсейн Гьасанован гада яз, амма и перепись тухудайла, Аваристандиз къалурна гьикьван тӀимил яна кьена Саяда стхади. Им гила 86 лагьай йисуз я. А Саяд эвленмишнава 1998 лагьай йисуз. Ина чун килигайла, ина чаз аквазва Шихриман, им кӀанзавайди 86 лагьай йисуз 10 йисан аял я, а СтӀал Саяд 80 лагьай йисуз ханвайди я. Яни Шихриманни Саядан арада 9-10 йисан тафават ава, разница ава. Шихрима кьисметда хьана тухвана, им ана катна хтай вахтунда Саяд кьиникьин себеб ам я хьи, Шихримаз мехъерна. Шихрим куьруь тур лагьанвай тир, пампур хъфена. Ада и нахал акъудна, муькуьда тӀабур атана, авайди вири кьула гапурар авай тир, тухуз тал тир, муькуьдиз хьайитӀа. Ну, намуслувал Аллагь силикиз Саяда, Саядаз Шихрима гучиз гун тийидай чӀавуз чир хьайила, ада лагьана: Саяд, чун кьвед катин. Ваъ, ам СтӀалрал няни къведай кӀвалах я. Гваз катун, вичин бубайрал леке тун Саядаз кӀан хьанач. Ну, Саяда рикӀе и Шихрим са гана акъат тийиз, ана катна хтайла, идаз чир хьана, идаз чи хуьре авай тир девлетлу са кас Дербент лагьана, Жамал авайбурун мукьва-кьилийрикай я, гьадан хтун Шапири гъана. Шапиридиз хьайи руш Анна халу, амма Феликс ибурун бабушка, кьуьзуь диде жезва Анна халу. Килигна Шихримакайни умуд атӀана, хьайи аялдани катна хтай гъуьлуьн юкъерар атайла, Саяд рекьизва. Вичи вуч, яни рикӀ хьана дуьньядикай рекьизва. За лугьузвайди, гила за вуч авуна лагьана хьайитӀа, гьелбетда, заз чир хьана и Пирмамед, араб я, Карл Марксдин фонд авайди лагьана, чир хьана лагьайтӀа, зун Махачкъаладиз фейила, Гъалиб муаллимдин кьилив фидай тир. Зати чир шейэр, ам зала яшди чӀехи тир, чирзавай тир. Ахпа и сеферда зун фейила, гьам авачиз, дидедин руш аваз, Бедержан халад хабар кьуна, а хуьре флан кас икӀ я, флан кас амани, Бедержан хала лагьана за, за хабар бирла башламишда за, са-са магьледа вуж ама, вуж хьанва за вири хабарар гуда лагьана. Ахпа хабар кьур ина чир хьана заз и Пир Мегьамед Карл Маркс совхозда авайди. Чи дах хуьруьн агъа фермадин заведующий яз, каш авай йисар я, жимихар гъана, малариз гузвай жимих авай тир, ярмакни. Гьам чуьнуьхиз хкиз незвай тир инсанри каш аваз. Ина юзухда чи стха, чӀехи стха, Мукаил лугьудай кас, квез чизвай тир. Гьаман галаз фидай Пир Мегьамеда, Сейитжамалдин, зунни хуьй мала, ибур пуд тухвана ФЗО-дик, рабочий, ахьтин ам авай тир, профессия, слесарь чирда. Дербентда ибур рикӀелай вахтунда ахьтин дар йисар я, каш цӀада. Ибур пудни катда. Катайла чи стхани Мукаил хуьруьз хтана. Идазни хуьре кас авачир, яргъалай ксар тир. Им амукьна Карл Маркс совхозда, ихьтин французри ам авай тир, Гаврош лугьузвай тир ман, яни чи рузахдинди Алибег Фатахова. Инихъ ана буюрмишзава, гьам совхоздин директор са эрмени яз, гьада кьабулна, гьада чӀехи авуна, гьада курсар кӀелна, гьадаз мехъерарна. Зун ина 90 лагьай йисуз, са кӀанз зи рикӀиз къарагъ атана, фена къекъвена, муькуьда авуна, бес лагьана за, Али Мегьамедов Пир Мегьамед. Ина авай туш лагьана. Авайди са 200 кӀвал авай ягьанатда, ина авайбур чаз хизанар тупӀар кечиз, ам авач. Инихъ зи бахтунай хьиз, фу нез, обеддиз хтана машинда ва Дербентда, им вини кьилиз заз чир хьана, зун са гъвечӀи аял тир, гьам аватӀани. За гьарайна: Пир Мегьамед, Пир Мегьамед лагьайла, икӀ хвена килигна, зи тӀвар кьунач, зи тӀвар заз чидач. Яда, сида са вун инавайди я? Яда, вун Пир Мегьамед тушни? Яда, зун Пир Мегьамед я, инавайбур Али Мегьамедов яз, Алик, Алик, Алик хьанва закай. Инлай зун хутахна кӀвализ, хъвана са стакан чай. Гьа атӀана аквазва Саяд, ам акунач заз, амма Савуриз гъуьлуьз ганва. Сириятда руш ава, и Бала халум лугьудайди, им са гъвечӀи хьтин качкач руш тир, вичин рикӀел алайвалда, идаз шикилар къачуна, иниз а халум авай тир уборщица, гьада хтулдин тарсар гузваз, аватӀани кӀелзаваз, атай художник, за хабар кьунва вуж я, зун чидач, Исмиханов Къадим лагьана. Заз экъечӀна, зун шаирдин гада я. Вун шаирдин гада я, зун шаир я лагьана, зани им кьуна хутахна. А халума хинкӀарда авуна, вешни ругуна хтайда, мама гваз кӀанда са чина. Ахпа за адаз лагьана: Къадим стха, им бе ихьтин лацу чӀехи яз, пятно яз, амма Саяда шикил жезвачни ягъ. Ида шикил яна хкай арада, и Саибат хала авай тир, гьадаз кӀанзава: чан диде, лагьана, ида ичкаяр хкаж хьанвай тир, лагьана, цӀабари, такабур дишегьли тир, лагьана. Куьруьди, гьадаз суьрет арадал гъана, эхир гила атана, амма аватӀани Пир Мегьамед аквазва квез, амма гила 90 лагьай йисалай кьулухъ са хейлин вахтар алатна, и зун и Казбекни галаз фена Карл Маркс совхоздиз, къекъвена, ини-хъани хабур ничиз масадатӀа чирдаз, эхир зи чара атӀана школадал фейила, школада за хабар кьуна, ала бос яра бур ваз. Вуж я, вуж туш? Галаз Али Мегьамедов лагьана зани. А бес ида са Али Мегьамедов авай, гьадаз вири. Ахпа экъечӀна и Бала халум, зун чир хьана, Сажидин муаллим. Заз вун чидач, зун са аял тир, ватан вахтунда ава. Ахпа адахъ галаз за фена кабинетда, за гъвечӀи кабинетда ихтилат-суьгьбет авуна: Бала халум, ам куь Саяд, Саяд, абур Москвада чпи гъуьлер кӀела, кӀвалахар ийизвай инсанар яз ама, гьалай кьулухъди абур. Гила за вуч авуна лагьана хьайитӀа, СтӀал Саяда уьмуьрдикай гъвечӀи хьтин брошюрка туькӀуьрна за. Ина за виликдин лугьун авуна, ктабра за акъатзавай шиирар, бязибур лап шаирдин шиирар я, абур баядар я. Гьада инал за кӀелайхьтин шей, инал куьне лагьайхьтин шейэр кхьизвай тир, а шиирар кхьизвай туширда, вичин рикӀи лугьузвай тир. Гьада шейэр ава как лето, куьруь йикъ идбирваза. Акалза, куьруьдиз гьадан уьмуьр квелай башламиш хьана, яни кӀанивиляй, рушвиляй авахьда, рекьидалди гьада адакай материал акъатнайди, ктаб акъатна, ахпа адан баядар за кӀватӀнава, ибурни санал акъудна килигита, чаз адакай вири патарихъай тамам, ихьтин ктаб акъуднавай тир, чухсагъул Фейзудиназ, дахни бу шейэрни кӀватӀна, Гъалибнини амуна, им акъудзавай вахтунда за Гъалиб муаллимдиз лагьана за, ина за СтӀал Саядан шикил, ахпа шикилда Мусаева Соня лугьудай я, ихре, а гьада гьа шикил кьван ина тур лагьана за, и шикил туна, ихьтин шикилар акурла, атай квез ада аквазва, Украинадиз фена гьанва, Украинада авай рушарин шикилар яна, муькуьд авуна, атӀа амуна чи переписка авай тир, агъанал са хилин рушар авай тир, Киевда авай, абурухъ галаз алакъада авай. Вуч лагьайтӀани, Агъа СтӀалрин хуьрел, аферин гайи ксарикай сад Сулейман буба хьтин гьа девирда СтӀал Саяд, адлай гуьгъуьниз еке алимар, еке шаирар, бадил вирида чна тӀварар кьур тавуртӀани, чаз чизва, за умудда Агъа СтӀалдал яшамиш жезва. Куь еке тир бахтавар аялар я. Гьинай я? Сулейман бубадин хуьряй я. Гьинай я? СтӀал Саядан хуьряй я. Гьинай я? Ихьтин алимар ава, Атлухан эфендияр, Абдулфетагь эфендияр ава, ихьтин хуьряй я. ИкӀ лагьайла, гьелбетда, уьзявал я. Акила и хуьруьн тӀвар кьуна ва и хуьруьнви лагьайла, нагу вири патарихъай хъсан яз, хъсан тербия авай, хъсан чирвилер авай, хъсан кӀвалахар алахъдай аялар яз куькай саякибур хьана, куьне и хуьр мадни машгьур ийидайбур хьуй. Яб акална квез, чухсагъул. Сагърай, муаллим, сагърай. Исятда чи школадин аялри СтӀал Саядакай са куьруь хьтин сегьне къалурда квез. Тарал алай лацу пӀини, тар-тар атӀуз вегь гьебедиз. Ваз рикӀивай зун кӀан ятӀа, ша чи кӀвализ, лагь дидедиз. Эгер диде амайтӀа ви, зун и кьадар верем жедан? Ву, вун чилин кӀаникай хкатнани? КичӀе хьанай заз. КӀанибур яз кьисмет тежез, вун Эсли, зун Керем жедан? Жува жув верем ийимир, вахъ галаз зунни буба атана рахурай стхадив. Ам цаварай рахазва, 100 манат гвачир, вичин варни гатамир. Шкьакь я ви буба саба. Авай са хциз гъизвай сусаз пул тагудай буба туш ам. Ваз ван атанатӀа, чи хуьруьз адалат авай кавха хтанвалда, чна адаз. Вазни гьа адалат авайбур жагъида гьа. Адалат авайбурукай я кавхаяр, я фекьияр хкядай туш. ЧӀалахъ жемир, зи Саяд. ГьикӀ чӀалахъ жедач? Зияндиз фейи вичи жунгав тукӀуна жемятдиз паяди ваз ван хьаначни? Амма дагъа ам, ни чида чи хамурикай кьван йисуз хкуддатӀа. ЯтӀа за ахтармишда. Гьи? ГьакӀ, за адаз, чан кавха, вав адалат гун лугьузва халкьари. Чун кьве жегьил фадлай сад садал ашукь я, амма чун чи мурадрихъ агакьарзавач. Вавай жез хьайитӀа, са куьмек ая лугьуда. Чидач ман. Аквада хьи ваз кавхадин дуван хана. Вуч герек я? Кавхадиз ийидай са арза ава захъ. Вахъ вуч арза аватӀа заз лагь. Кавха инжиклимир, а кӀвалах за туькӀуьрда. Ваз ийидай арза аваз хьайитӀа, зун и дуванханадиз гьич къведачир. Лагълагъ артухмир, вач инлай, кавха мискӀиндиз капӀ ийиз фенва. Вуч къал я ина авайди? Саят-пери, вун ягъалмиш яз зи кьилив атанвайди яни? Бели, кавха, заз ваз ийидай са арза ава. Лагь кван, за яб гузва. За ваз кьилди лугьуда, кавха. АкӀ ятӀа, дуванханадиз ша. Ваъ, ваъ, чан кавха, аниз къвез жедач. Нуьквер, вун са кӀус яргъаз хьухь. Кавха, нисинин капӀ ийидай вахт геж жезва. Вуна лагълагъар ийимир, нисинин капӀ мус ийидатӀа заз чизва. Лагь кван, за яб гузва. Чан кавха, чун кьве жегьил фадлай сад-садал ашукь я, амма чун чи мурадрихъ агакьарзавач. Зи стхадиз захъ 100 манат кебин кӀанзава. Яда, гьа 100 манат гьайиф, ихьтин гуьзел руш патал гьайиф къвезвай мутлакь вуж я? Гьайиф къвезвач, амма абурухъ акьван пулар авач. Вичин гададиз ихьтин гуьзел руш кӀан хьун, зун кавха яз вуна гъида чевне. Яда, хва хьанач ман заз, тахьайтӀа за ви бубадив вав гекъигай къизилар гана тухуда. Захъ буба авач. Диде хьурай. Захъ я дидени авач, зи иеси чӀехи стха я. Адаз захъ гайи 100 манатди мад са никӀ къачуз кӀанзава. ТӀвар вуж я? Агъа Киши лугьудайди чидани квез? АтӀа Кьасумхуьрел духанра чехир хъвазвайди? Гьар вуч ятӀани, чан кавха, ам зи стха я, зи чӀехи стха, вавай жез хьайитӀа, чаз са куьмек ая. Бес чун вужар я? Зунни Мирземегьмедан гада Шихрагьим. Нуьквер, жув инал ша. Саят-пери, жув кӀвализ ахлад, а месэла за гьалда. Алад фена, Агъа Кишидизни фекьидиз зи кьилив ша лагь. Кавха, фекьини хтанва, за фена Агъа Кишидиз эверда. Салам алейкум. Ана гьикӀ хьана, кавха? Вун нисин кпӀунал атун тавун акуна зун атанвайди я. КапӀ за къаза хъийида. Нисинин капӀ авуна кӀанда, кавха. Ам муькуь кпӀар хьиз къаза ийиз жедач. Яда, цицӀибди вечрез тарсар гузва хьи. За зи кӀвалах заз чизва, ваз Агъакиши чидани? Лап хъсан чида, вуч хьана? Хьайи затӀ авач, ам, адаз са гуьзел вах ава. Саят-пери, ам хьтин гуьзел и Куьреда авач, амма адахъ кӀани гада ава. Рушариз кӀани гадаяр жедайдани? Адан кӀвалах вич гайи кицӀиз, кациз фин я. Вуч гуьзел рушар ава куь СтӀалда? Са рукун фу незвай СтӀалдал пис рушар жедан, кавха. Валлагь, чидач, викӀегь руш я. ТӀвар вуж тир? Саят лугьузва адаз, Саят-пери я. Ваз ада манияр айдайла ван атана кӀанда, вун генани ашукь жеда. Ада чпин багъда манияр айдайла, хуьр кис жезва яб акализ. Гьа, залумдин хва, зи жегьил вахтар рикӀел хкана хьи. Хканач ман за. Гьа, лап хъсан. Вуч лап хъсан? Хуьре агакьнавай стхадин гада ава, зун гьам гваз дагълариз кахьда. Саят-пери? Белли, гьа на лугьузвай Саят-пери. Аллагьдин хатур аватӀа, завай никягь ийиз жедач. Вучиз, ви буржи никягь авун тушни? Буржи я, амма гададин, рушан разивал аваз хьайитӀа. Разивал тагайтӀа, абуруз ийида кар заз чизва. Ахлад, капӀ за кӀвале ийида. Эвернавани, кавха? Экуюнбуз, ваз эвер тун, за низ эверин? Завай хьанвай тахсир аватӀа, кавха, гъил къачу. Тир мад вуч тахсир жеда? ТӀварцӀиз вун Агъакиши ятӀани, гъалатӀар авуниз вун Виникиши я. Вахар авани? Кьуд вах ава, кавха, кьуд. Пуд ваз амукьай, амма Саят-пери агакьнавай руш я, ам кӀанз атанвайбуруз гун тавун вуч себеб я? Эл адетдай фена кӀандачни, кавха? Виш манат гун куь стӀалрин адет я. Кишеникдай ни гузвай кас ава, адаз за никягь виш манат кӀанда. АкӀ хьайитӀа, ваз вахар гана девлетлу жез кӀанзавани, гьа, адалатсуз? Ваз куь СтӀалдал абуруз хьиз Сибирдиз физ кӀанзавани? Аллагьдин хатур аватӀа, кавха, Сибир тӀвар кьамир. Саяд шехь руш я, вуд, вун къвезек. Къвезек вунни ви бубани? Къвезек вунни ви бубани? Зун закай рахазвач, зун зи стхадин гададикай рахазва, Хуьрехуьре яшамиш жезва. Хуьрехуьре тӀалай тан кӀне? А, ма виш манат. Къачу. Вахт хуьз, маса юкъуз къведа. АкӀ жедан, кавха? ГьикӀ, бес гьакӀ тахьана гьикӀ жеда, виш манат гайила вири кӀвалахар туькӀуьрдайда. Нуькер, инал ша. Алад фена, Мирзе Мегьамедаз эвера. Эвернавайни, кавха? Бес ваз эвер тавуна, за низ эверин? Зун ина кавха лагьана кеф чӀугваз хтанвайди я, амма закай ина кавха хьана, судья хьана. Ви Шехьрагьим ви вуж я? Авай са гада я, кавха. Бес авай са гададин иесивал тежедайла, пуд-кьуд гадаяр авайбур вучин? Хьайи тахсир авани? Бес мад вуч я, агъа киши арзадиз атанвай, ви гададин патахъай адан вахагай кьил ахъиз жезвач. Абулкъал чуьлуьк авайди туш, кавха. Вун мусурман тушни? Туба астагъфируллагь, ам вуч суал я? Бес мусурман диндай гада рушан гуьгъуьна хьана кӀандач. Амма рушаризни кӀанибур жедач. Вуч ясуша я гьа руш? Ам зи лишанлу свас я. Саяд ви лишанлу? Зи ваъ, зи стхад гададин лишанлу свас я. Шехьрагьим, я вич рекьида, я вичи рекьида. Аллагьди гана са никни гана. Са никни гана. Саяд гъида хьиз гъида. Вун лал хьухь, вуна агъа кишидиз виш манат гайитӀа, за кьве вишни гайиди хьайитӀа, пуд вишни гуда. Амма ви кӀвале югъ вилик кумаз ви гада куьра туна, дапӀар яна, куьлегар зав агакьара. Всё, ахлада. Нуькер, вун гьинава, иша. Чи кӀвалахар квел жезва. Алад фена Хуьрехуьре авай стхад гада Исмаилаз эвера. Хьурай, кавха. Дишегьлидин сефилвилиз атанай ваз дерди ийиз, регъуьдачни терс килигиз, хьуй вун эрез-мерез, кавха. Малумди зи хъуьрез-хъуьрез, кьел вегьена кайи хирез, амукьуй вун сатӀан тежер, кӀасна иланди ви мез, кавха. Кач алукӀна квез я дамах, намус квачир хипен бапӀах, буьркьуь хьана кьве вил алчах, амукьрай вун ишез, кавха. Саядан чан кӀусни гьайиф, ви вилик жеч алчах, зайиф, экуь югъ заз хьана мичӀи, хьуй вун мизан терез, кавха. Гьа иналди, гьуьрметлу мугьманар ва чи аялар, чи мярекат куьтягь хьана. Чухсагъул квез, яб акалуна.